Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo XVII, relacionadas con el sueño, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico nacido en Taxco, en la segunda mitad del siglo XVI. Conjuro para echar sueño. Nomatka nehuatl, niMoyohualihtohuatsin, inik nehuatl, inik chiknautopa, in ikuak tla xihualhuian in temikxoch, in ikuak in nikanato in nohueltiu chiknautopa. Nitlamakaski in nohueltiu Xochiketsal, inik senka kipiaya in tlamakaske, in mochintin in kuauhtin, in oselome, in ayak huel kalakiya, inik niktsatsili in kochistli, inik chiknaumiktlan yake, inik nehuatl niXolotl, niKapanili, in san tlalhuis nohuian nitsahtsi. Tla xihuala tlamakaski Se Tekpatl, tla xokonmatiti in nohueltiu kox okoch. Ye nikixtiti inik amo nechelehuiske yehuantin ixkichtin iyokichtihuan. Amo nechelehuiske inik ye nikhuikas. In chiknaumiktlan, in onkan nikhuikas tlali nepantla. Inik onkan nikmakati in Moyohualihtohuatsin, inik naukan nikuepas, inik amo kimatis. Nehuatl niYaotl, niMokehkeloatsin. Inik ye nikahauiltis, inik ye nikinkuepas, nikinmikakuepas. In niYaotl, niMokehkelohuatsin, inik ye nikinmakas, inik yohualauaniske. Conjuro para desencantar el sueño. Inik nikinmanati tlali nepantla, inik naukampa, in amo neli no nikinkuepa, in amo kochiya, in amo oyaka chiknaumiktlan, in amo neli okinwikak in Moyohualihtohuatsin. Ea, ye nikinkuepa in yehuatl in temikxoch, in nehuatl in niYohualauantsin. Conjuro para el petate cuando uno va a dormir. Tla kuel, noselopetlatsine, in nauhkampa tikamachalotok. No tiamiki, no titeosiwi, au ye wits in tlawelilok, in teka mokahkayahua. Yolopoliuhki, tlen nechchiwilis? Kox amo niiknotlakatl? Amo ninotolinitinemi in tlaltikpak? Conjuro para la almohada cuando uno va a dormir. Tla kuel, noseloikpal, nauhkampa kamachaloke, ye no tiamiki, no titeosiwi. Conjuro para el petate cuando uno se levanta. Noselopetlatsine, aso witsa in tlawelilok, noso amo, aso oahsiko, aso wel itech oahsiko, aso okiewak, okiakokuik in notilma.